भाई, मारे चित्रा ने पट्टिका कदी लावांगा? ए सोरा सोटिया, ढब बाबा लावांगा। आपड़े थोड़ा घणा दीवा विकी जावे, पसे तो पट्टिका ने कपड़ा ने सब देवाड़ांगा। ये थोड़ा घणा ये दीवा विकी जावे, पसे। आप भी हेवर का दो बेटा ने 12 वजवा, ये हाल तक एक भी दीवो नी विक्यो ने पसे कितरू लावांगा? अरे लावांगा, आखो दन भर विकेगा दीवा आज तो। हैं, भगवान कई न कई तो करेगा, विकेगा, लावांगा, रो मत ही तू। थोड़ीक देर मन मारीन बई जा। ओ साहब, दीवा लई लो दीवा, हऊ बढ़िया देसी दीवा है, वेराइटी वाला, हऊ डिजाइन वाला ने सब है। लई लो साहब दीवा, देसी दीवा है। लई लो नी बा, मागी हेवर ती अबार तक एक भी नी विक्या। ने मारे फटाका ने कपड़ा ने सब लाना मारे। लई लो नी, बढ़िया दीवा है। ओ भाग्यवान, ओ भाग्यवान, यां आओ तो देखां, यहाँ हऊ दीवा ना गई रे मारे, यहाँ आओ। कई की रा? देखो देखां, यहाँ हऊ दीवा है, लई लो यहाँ थी, डिजाइन वाला ने सब है। ई, असा दीवा। कई डिजाइन नहीं जान ने, कई कोनी ने, अण में ने। अंती बड़ा तो पेला वहाँ, पेलाड़ी वाली थेला गाड़ी पे, वण पे लाई री थी मु, थाने लेवा ही नी दिया। हैं? वहीं बैठा था। यहाँ तो हऊ कोनी, कहाँ का ज खांडा बोड़ा ने, हऊ कोनी। मेम साहब थाके दीवा नी जमी जावे तो कई बात कोनी। ई कलश ने, ई गुल्लक ने, ई भी है, ई भी ले जाओ। हाँ, हाँ, अणा के करे? कलश है ने गुल्लक है। हैं, गुल्लक तो एक थी एक मले बाजार में वेराइटी वाला हऊ, फैशनेबल। ने कलश है, गारा का कलश में पूजा करांगा कई? ये साल में एक दन त्योहार आवे। तांबा का या चांदी का कलश में यो करांगा पूजन, गारा का में करांगा कई? अरे, तू अणा गरीबा को भलो मत वेवा दीजे। तू अणा महंगी महंगी ने फैशन वाली ने विदेशी चीजा को ने विदेशी दुकान वाला को ज भलो करजे। अणा गरीबा को भलो मत कर दीजे तू। ये आपड़े होड़े बगले एरे मेरे रे के गारा ती दीपा बनावे के, अणा की दिवाली मत वेवा दीजे तू। अणा घर में पकवान मत बनवा दीजे तू। वणा का ज भला करजे। को पसे यहाँ तो सब ही दीवा वेची रिया है, ने सब ही गरीब है, तो पसे मु कई सब ती दीवा लूं कई? वात का कई दे यहाँ तो। अरे, सब ती तो नी ले, पर ले जनती, पर ले तो सही, कम ती कम गरीब ती, ताकि उनको भलो हुई सके। हैं, उनके घर में दिवाली मनी सके। देख, पासे यो नाना मुंडा को सोरो उबो है, आपी दीवा लांगा, तो ये फटी बनियान पेरी मिलियो ने, सड्डी बनियान में उबो यो पासे, तो यो ही नवा कपड़ा पेरेगा दिवाली पे, यो ही पट्टिका फोड़ेगा, हैं? यो ही मने कीजे के आपड़े एडी को, हैं? अने कसो लागेगा देखां के दिवाली नी मनेगा अनकी तो पासे, अनकी भी दिवाली मननी सावे के? आपी पाया वाला है और पाया वाला करी रिया। चीजा खरीदी खरीदी ने महंगी, दूसरी विदेशी, ने गरीबे और गरीब कर दिया, कांका वण की चीजा विकी नी री। आजकल ना चाइनीज लोगा ने ये चाइना का दीपक ने चाइना की लाइटा ने चलाई ने बेचारा गरीबा को धंधो खाई गया। ये विदेशी ने हऊ ने बिल्कुल ये फैशन वाली नी चीजा खरीदी ने वणा थी भगवान पसंद थोड़ी हुए कई। भगवान तो गरीब की मदद करो, गरीब के यहाँ थी सामान लो, उनको त्योहार मनी सके, उनकी दिवाली मनी सके, भगवान वन थी प्रसन्न हुए। अणा कई शोर शराबा थी प्रसन्न थोड़ी हुए भगवान। दूसरा की मदद करो, वन थी प्रसन्न हुए भगवान तो। वाह प्रभु, पति परमेश्वर थाकी वात मानी गई मु, ने थाने मारी सोच बदली दी। पर मारी सोच बदली दी, पर आका ही संसार का लोगा की, ने पूरा जगत की, ने पूरा भारत का लोगा की सोच कितरू बदलोगा थी? अगर तू भी लोगा की मदद करेगा, ने थारे देखा देख कोई और भी मदद करेगा, ने तू और दूसरा ही कहेगा कि गरीब की दिवाली जो, ने गरीब की दिवाली यो करजो, ने गरीब की मदद करजो, तो वी और दूसरा ही कहेगा। और बाकी दर्शक है नी, अणी वीडियो शेयर करेगा, लोगा तक पहुंचागा, ताकि लोगा भी मालूम पड़े। तो दर्शकों, आप भी अणी वीडियो शेयर करने लोगा तक पहुंचाओ, ताकि वणा भी मालूम पड़े कि कई, मतलब, यो वेणो चावे, गरीब की मदद करनी चावे, ने ताकि वणा को भी त्योहार मनी सके, वणा के घर में भी मिठाई आवे, पकवान बने, वे भी दिवाली पे पटाखा फोड़े, नया कपड़ा पहरे, तो वणा की भी दिवाली मननी चावे। तो अणी वीडियो ने शेयर करो, ने वीडियो ने लाइक ने चैनल ने सब्सक्राइब जरूर करजो। का साहब, पचे कतरा दीपक दूं? ई हगरा दीपक दे दो, ई हगरा दीपक मीज ले जाऊंगा, ने ई सब मीज ले जाऊंगा, ने माके घरे लगाऊंगा, ने बाकी सब जो है गरीबा में ने मोहल्ला में बांटांगा। ना आप तो आपकी दिवाली करो। दर्शकों, समाज में लोगा की सोच बदलवा की जरूरत है। वणाए भी असा लोगा की मदद करनी चावे। कांकि पूरा संसार में सभी लोग एक हरिका नहीं रहे। कंको जीवन अलग रहे तो कंको जीवन अलग रहे। कोई अमीर, कोई गरीब, कोई कसो, सबका जीवन अलग अलग रहे। ये माका दीवा बिकी गया, ये माका दीवा बिकी गया। अबे तो मु पट्टिका ने कपड़ा लऊआ, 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 दीवा ने। हे, मजा ही है, मजा ही है।